Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wujud sambah kapado Allah, wujud salam kapado Nabi, wujud titah kapado nan basamo. Ujuang panyambahan kapado niniak mamak kami dari Padang Panjang, Katik Sinaro di tangah. Sungguah pun surang angku Katik nan taimbau, nak sarapeknyo lah niniak dengan mamak, alim ulama, cadiak pandai suluah bendang dalam nagari. Cadiak nan buliah tampek batanyo, pandai nan buliah tampek baguru, sungguah pun iyo nan baitu jamu disambah sadonyo. Ketek nan indak basabuik namo, gadang indak imbauan gala, dalam imbauan ambo juo. Jikok basiang di nan tumbuah, jikok manimbang di nan ado, tumbuah sarupo ko kini. Paan sakarang kini nan ko, ko Mak Katik. Sabalun kini ko, ko unjuak nan kami barikan, agiah nan Katik tarimo, namonyo kini ko. Tantang hidangan kami nan ka tangah, iyo nak balayang pandang jauah, patukian pandang nan dakek, kurang alamat iyo sampurno, aku pituah mintak ka Katik. Sekian sajo. Bilanglah. Sutan Sati. Mano mamak bos tadi? Lain. Sabanyak kabanaran mamak nan ka tangah cako lah dalam barih jo balabeh di lingkuang adat di pusako dan tayo Pukian Batu, itulah kato sabanyak. Iyo, bana. Lain nan sakarang iko kini lah manajun sambutan pihak silang bapangka jumalah karajo bapokok. Iyo, bana. Lah tagak si rajo janang nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah, matan jo indak urang katakan. Iyo, bana. Dicaliak raso lah sampai, dibilang raso lah cukuik. Aka tajulai bungo kambang, bungo nan mintak dipasuntiang, kan bana baitu. Bana. Mak, ka wakil mamak ni, Mak. Manuruik warih nan ditarimo, pusako nan bajawaik, Mak. Kok kato surang, tantu ambo pulang. Iyo, bana. Dek lai duo batigo, nak ambo ambiak rundiang jo bayo, kato jo mupakaik, sipaik mananti mamak sakutiko, lai ka baa ko lah, Mak. Lah sampai dek Mak Katik. Bilang lah. Ruponyo jadi buah bana dek Mak Katik, ka bakeh ambo namonyo lamak siriah lega carano, lamak kato dek payo. Kan dek duduak Mak Katik lai parampok, tagak lai bapusu, datang dek babondong namonyo, kok kato surang lai ka barati, kato baduo, kato baragiah, kato basamo, kato payokan. Anak. Batumbuah sarupo ko kini ko, kato surang lai ka barati, kato basamo payokan, nak bajalan Mak Katik, supayo bulek, surulek, pipia, salayang, nak pituah dari ambo kan bana baitu. Sabananyo. Banyak kato Mak Katik tu, tu kato sabananyo lah suri tabantang nan batanun, jalan pasa nan batampuh, bajalan lah Mak Katik, salah nanti. Lah sampai, Mak? Bilanglah. Mandanga buah rundiang dari mamak, sanang raso dalam ati, sajuak raso dalam kiro. Kandak lai raso babari, pintak lai raso bapalakuan. Tapi sungguah pun samantang baitu, Mak, sabalun mancari bulek nan sagolong, pipia nan salayang. Buah jalangnyo, Mak, sapakaik. Palalu. Tapi kajalangan pihak badan diri ambo, ado ka badan diri mamak, dek bukik tinggi ka ambo daki, lurah dalam ka ambo turuni, jalan mabelok bakeh lalu. Iyo lah. Suduik nan ka Bana. Karimun batang kinari, ka taluak nak rangkon taluak. Kok talamo mamak mananti, kok talalai ambo jalan, kok bana ambo pulang ka Mak. Lah sampai dek Katik. Bilang lah, Mak. Ponyo nan jadi buah bana dek Katik namonyo, ka bakeh ambo tu dulu dek Katik namonyo, kini ko, kok dek ka bajalan jauah, mungkin ka dijalang dakek ka diampiri jauah. Tanjuang dek jorok labuah baliku, kok lambek dapek aka, kok lambek bijo tanam nan tumbuah, nak pituah dari ambo kan bana. Sabananyo. Sapanjang kabanaran Katik itu, itulah kato nan sabananyo lah dalam barih balabeh lingkuang dek pusako. Di ambo tu kini singkek jawek nyo Katik. Lambek rari lai jatuah, lambek tibo lai katibo, insyaallah ambo nanti Katik ah. Sampai, Mak. Ponyo mamak ko urang elok, salendang dunia, urang kayo sakota makan, tiok kandak, tiok babari, tiok pintak, tiok balakang. Baa nan sakarang itu. Lagu duo di dasar kadai dahan, lagu duo di tampuak. Nak buah kayu, lagu duo ka surang, tigo sampan darah tamah. Mananti, Mak. Banyak. Mano mamak? Lai ambo, Tek. Ka bakeh mamak tu sambah. Palalu, Tek. Di tantangan sambah manyambah, ketek diamba gadang, randah dianjuang tinggi. Kok kurang taratik jo majilih, lelo jo sopan, rila jo maang mundak. Jo bana jo mamak, Bang. Palalu. Arti jo kabanaran Mak Bojalang pihak di parundiang antaro kito jo Mamak tadi, panek manjadi parantian, patang manjadi pamalaman. Di tantangan mancari bulek nan sigiliang, pipiah nan salayang. Iyo bana. Lah dapek bulek nan sigiliang, pipiah nan salayang, lah bulek kato di mupakaik, lah bulek jantuang di kalupak. Datang kato nan ka manjawek, gayuang nan ka manyambut, di ambo juo ka tarabiknyo, lai ka baa ko lah ko, Mak? Bana, Tek. Palalu. Baa nan sakarang iko kini lah manajun panitan dari pihak diri Mamak ado kawanan di jambu. Ditantang juadah nan ka tangah. Dicaliak raso lah sampai, dibilang raso lah cukuik. Ka tajulai bungo kambang, bungo nan mintak dipasuntiang. Kan bana baitu sabananyo, Mak? Bana. Pihak badan diri kami sidang, pihak sijamu, Mak. Sabalun kandak ka dibari, sabalun pintak ka dipalakuan, Mak. Sabalun aia talatak ka diminum, sabalun jo ka nasi tahidang ka dimakan. Dijalang juo, Mak. Palalu. Ti kajalangan pihak badan diri kami sijamu, Mak. Dikali sifatkan. Nan partamo mujua, nan kaduo malang. Bana. Nyampang kok tumbuah malang di kami pihak sijamu, Mak. Kok ni ratak dandang di pangacau, kok ni patah halu di panumbuak, kok bana bapulang ka Mak. Lah sampai dek Katik. Nah lah, Mak. Iyo mandanga rundiangan dek Katik, sananglah hati mandangakan, sajuak pikiran manarimo, apo sabab mangko baitu, dek Katik arih urang bijaksano, namonyo nan marusuah dek mangaman dek Katik, namonyo pihak Katik nan mandatang ka patah halu tu. Pancari binaso kan bana itu, Katik? Bana. Yo, sapanjang kabanaran Katik itu, itulah kato nan sabananyo lah di dalam barih jo balabeh lingkuang adat pusako, Katik. Artinyo, mano nan manjadi tujuan dek ambo tu titih pado angku Katik, namonyo dek kami silang pangka karajo nan bapokok, namonyo nan marusuah, nan madamang, artinyo tadi tantang hidangan kami nan ka tangah, namonyo Katik. Artinyo dek kito manusia basipat khilaf, namonyo kok ado kurang jo nan patuik kami tukuak, senteang kok patuik dibilai. Ponyo jawab dek Katik kini ko koko, sabalun kandak dibari pintak palakukan, namonyo kini ko koko. Nan dek kami kini ko Katik, asal kandak bari pintak palakuan, Katik, insyaallah kapado Allah kito mintak ampun, manusia kito basipat maaf, Katik. Lah sampai, Mak? Bilanglah. Yo, mandanga buah rundiang dari Mamak, sanang raso dalam ati, sajuak raso dalam ati. Yo, lakik juo wakatu tu, Mamak. Juadah ka tangah tadi, Mamak, yo talatak ka dihidang, yo. Lah rancak sanang adat, lah baiak salendang. Tapanjang ka puncak, lah tarajung ka pucuak bulek, tatambang ka urek tunggang. Di bulan bana tagantuang. Kami rancak patahan jarum tasabuik kato mandi. Iyo, bana. Partamo kato hakikaik, kaduo kato syariaik. Jikok ditabuik kato hakikaik, dilahiakan dengan lidah, dikarakan dengan batin, imaik-imaik dalam kampung. Iyo, bana. Suri manunggu aka limo, iyo aka budi bana, tangan Mamak. Alah sampai dek Katik. Janganlah. Aka pakai Katik je malah. Sampai. Pokoknyo jadi buah nan bana, dek ambo ka bakeh Katik di baliak di balakang itu, namonyo kini jikok basiang tumbuah, jikok manimbang di ateh nan apo, tumbuah sarupo kini, namonyo kami silang pangka karajo nan pokok. Taniaik sungguah di dalam ati, tacinto bana dek pikiran, bakahandaklah hati ibu jo bapo, iyo nak maadokan aia satitiak dinamokan juadah. Pas sakarang kini ko, Katik, nah, karano kilek kayuang lah bakakaki, kilek camin lah ka mungko, namonyo kini babarih mintak dibaek, nan batakuak mintak ditabang, di sinan niaik rasonyo ka sampai, kaua nak salamaik, artinyo bana pihak idangan ka tangah, iyo, baambiak iyo aia, basuah jari, santok, saki ka tangah ko, nah, ko, Katik, lah nyo. Oh, lah sampai, Mak. Bilanglah. Kalau baitu kato Mamak, rasa nan diinai iyo kuku, nan diampang iyo tabek, Mak. Nan diintai iyo tutu, ruponyo lai sapandapek, Mak. Iyo, Mak. Kami pakan Batusangka, dan di anak sungai. Iyo, Mak, dulu lah sapangka, Mak, nan megang kami cari jamu, Mak. Samo-samo bismillah, kito mulai, Katik, yo. Samo, Mak.